Веськыд эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. Сьыланкыв пӧ отсалӧ овнысӧ. Тайӧ тадзи, талун тӧдмалам миян гӧсьтлысь. Талун миян студияын Коми Республикаса заслуженнӧй уджалысь, сьыланкывъяс гижысь, национальнӧй инструментъяс вӧчысь, мастеритысь Геннадий Иванович Попов. Геннадий Иванович, видза оланныд. Видза оланныд. Кыдзи воинныд? А зэв лӧсьыда, туйыс ӧні бур, мольыд, эз зэр, а мый лӧсь. А збыль-ӧ сьыланкывйыс пӧ отсалӧ овнысӧ тайӧ му вылас? Збыль, дзик збыль. Но, сідзкӧ, сьыланкывсянь заводитам? А заводитам сьыланкывсянь. Сьыланкывйыд артмӧ гудӧк отсӧгӧн. Ок, мича гудӧк батьӧ вайис мен, тайӧ козин шуис муса пиӧйтӧм, тайӧ козин шуис муса пиӧйтӧм. Сё май бырӧй лӧсьыд гудӧкӧйлӧн лад, сьӧлӧмсянь зэв ворса, ачым вывті рад. Сьӧлӧмсянь зэв ворса, ачым вывті рад. Ошкӧ менӧ мамӧ, ошкӧ менӧ бать, а ыджыд мамӧй шуӧ: ворсӧм сиктӧм пять. Ыджыд мамӧй шуӧ: ворсӧм сиктӧм пять. Сё май бырӧй лӧсьыд гудӧкӧйлӧн лад, сьӧлӧмсянь зэв ворса, ачым вывті рад. Сьӧлӧмсянь зэв ворса, ачым вывті рад. Опа! Геннадий Иванович, сэтшӧм гудӧк йылысь сьыланкыв сьылім медводдзаӧн. Ті ворсанныд гудӧкӧн корсянь, кор босьтінныд вообще гудӧксӧ и заводитінныд нязгыны нин, да, ичӧтдырсяньыд? Медводдза гудӧкыс менам вӧлі улӧс. Табуретка. А сы вӧсна мый батьӧлӧн эськӧ гудӧкыд вӧлі, сьӧд гудӧк, хромка, ачыс вӧлі ворсӧ, но челядьыдлы вӧлі оз сет, сы вӧсна мый жугӧдалныд пӧ. Оз вӧлі сет. Ме сэсся вӧлі юрӧ сюя сійӧ табуретка, вот тадзи чуньясӧн ворса, а ме кыла батьӧлысь мыйджыксӧ, «Во саду ли, в огороде» да вӧлі сьывлӧны. Мыйкӧ, сэсся ме ачым тадзи мыйкӧсӧ, тонъяссӧ сьыла ачым: тит-тит-тат-тат, тот-тот-тот-тот, тит-тит-тат-тат, тот-тот. Тадзи вӧлі ворса, да? А сэсся коркӧ, наверное, 7 арӧс кымын вӧлі нин, батьӧ вӧлі мунӧма кытчӧкӧ, гудӧксӧ кольӧма. Ме сэсся сійӧ босьті гудӧктӧ, и вӧляникысь артмыштӧ, мыйкӧ «Во саду ли, в огороде» ворсӧ, артмыштӧ, а батьӧ кылӧма сійӧ, дӧзмӧма и локтӧ менӧ эськӧ ньӧрйӧн ньӧръявны. Но ӧдзӧстӧ восьтыштӧма, видзӧдӧ, кыдзи ме ворса, ог просто чашйы гудӧксӧ. Лӧсьыда ворса да артмыштӧ, сэсянь сэсся разрешитіс ворсны. Кутіс сетны. Да, аслас видзӧдӧм улын на, да? Видзӧдӧм улын, да. И вот сэсся вӧляникысь сідзи да, сідзи да, сэсся уже сёрнитнысӧ на вӧлі быттьӧ уна кыв менам, гӧна кывйӧн вӧлі шуӧны, дыр вӧлі мыйкӧ пыскыль кывйӧн вӧлі дзоля дырйи, да? Сэсся, а Миша чож, менам мамӧлӧн вокыс, вӧлі зэв жӧ мастера гудӧкалӧ, и «Руку жала, провожала»-ястӧ вӧлі сьылӧны армия колльӧдігад. А ме сэсся сійӧ, сы вӧлі кажитчис мен сійӧ мелодияыс, да, тоже вӧлі босьта да сэсся ворсышта нин дзоляникӧн, ачым сьыла: «Лук вузала, плов вузала». Думайта, мен вӧлі кажитчӧ, мый коми детинкаыдлы ме сійӧ «Руку жала, провожала» сійӧ лук вузала. А батьӧ вӧлі луксӧ вузавны, ёна-ёна уна вӧлі мешӧкъясӧн босьтӧны луктӧ. Гырысь лук, мича лук быдмӧ. И Затонын чой вӧлі батьӧлӧн олӧ, сэтчӧ вӧлі лэччӧдас, и найӧ вӧлі вузалӧны сэсся. Да, мый аддзанныд, сійӧ сьыланныд, да? Мый аддза, сійӧ сьыла, лук вузала. Да, телевизор видзӧдысьяслы ме висьтала, мый ми уджалам веськыд эфирын. Сідзкӧ, ті тшӧтш верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны миянлы Контактын трансляция улын либӧ Телеграмын, ставсӧ ми веськыд эфирын лыддям, став юалӧмъястӧ тіянлысь сетам Геннадий Ивановичлы. Геннадий Иванович, но зэв дыр кад ті энӧ уджалӧй культураын, ті уджаланныд сиктса, кыдзи обычнӧй сиктса мужичӧй, да, вед, колхозын, кыдзи мыйкӧ гудӧк уджсӧ вунӧдлінныд али пыр сійӧ вӧлі тіян гудӧкӧн ворсӧмыс олӧманыд? Эг вунӧдлы, сы вӧсна мый сійӧ миян, кор школаын кутім велӧдчыны, сэтӧні миян вӧлі зэв бур велӧдысь миян Ыджыдвидзса школаас, Елизавета Михайловна Габова. Вот, женщина. Сійӧ сэтшӧм детинаяссӧ корсис, вот Кино Васьяс, вот сэтӧні миян вӧлі. И вӧчис кружок. Гудӧкасьяслысь кружок, вот сэтчӧ вӧлі тшӧтш ветлыллам. Сэтӧні мыйтакӧ ӧта-мӧдлысь видзӧдам, сійӧ петкӧдлыштас. Вот. И вот кӧкъямыс, сизимӧд, кӧкъямысӧд классъясын ми уже босьтчим баяннас ворсны. Елизавета Михайловна сюсь вӧлі сійӧ, ой, сюсь вӧлі сійӧ велӧдысь. Баянсӧ вӧлі, вот кык урок сылӧн. И вӧлі оз ну баянсӧ, коляс баянсӧ пызан вылас. И ме вӧлі восьтла, гусьӧникӧн восьтла, и тоже ворса, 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 сійӧ казяліс, мый ме ворсышта. И кутіс петкӧдлыны, и вот сэсянь и баяннас, шуӧ, давайте ворсны. А гудӧкыд да баяныд сійӧ, ми вот сійӧ каднас кор вӧлі велӧдчӧ, миян джынъяс вӧлі садик. Заведующӧйыс вӧлі Александра Васильевна. Мича Сашӧн шуӧны вӧлі. Зэв мича, тэ кодь жӧ мича вӧлі женщина, да. И вот сійӧ тоже... Мыйкӧ, Вишервожсаясыс, наверно, ставыс мичаӧсь. Мичаӧсь, Вишервожсаяс пӧ, мед мичаӧсь нывъясыс. Збыль, дзик. И вот вӧлі сійӧ утренникъяс вылӧ корлывлі менӧ ворсны челядьлы. Вот утренник сэні, Выль во дырйи, 7 ноябрь, абу садикас. Школаын тай велӧдчылінныд. А ме вӧлі велӧдчана школаын. Да, да, да. А менӧ вӧлі гудӧкасьны корылӧ садикас. И ме вот, сійӧ вот пыр менам сійӧ, сідзкӧ вот мыйла ме этійӧ веськалі садикас уже, наверно, сійӧ сэк нин меным заложитӧма вӧлі сійӧ. Зэв интереснӧ, зэв гажа вӧлі челядьыскӧд сы вӧсна. Ага, мый водзӧ сьылав? А миян вӧлім 13-ӧн миян семьяас челядьыс, да. Ёна меным ыджыд мам отсасьліс. Миянлы, мамӧлы быдтысьнысӧ. Ыджыд мам сійӧ медся муса, мам бӧрын медся муса мортыс, да? Сійӧ йылысь сьылав? Да. Ыджыд мам йылысь ме сьыланкыв гижлі, вот ӧні петкӧдла сійӧ. Ага. Кывзам. Менам ыджыд мамукӧй сэтшӧм бур да шань, менам ыджыд мамуклӧн чӧскыд рудзӧг нянь, менам ыджыд мамуклӧн чӧскыд льӧм яляс. Муса ыджыд мамукысь ёна бырлӧ гаж, муса ыджыд мамукысь ёна бырлӧ гаж. Менам ыджыд мамукӧй тӧдӧ уна мойд, менам ыджыд мамуклӧн весиг ньӧр оз дойд. Ассьым ыджыд мамукӧс некодлы ог сет, муса ыджыд мамукӧй сё во олас мед, муса ыджыд мамукӧй сё во олас мед. Клопайтышт. Тоже тайӧн ворсны. Ассьым ыджыд мамукӧс некодлы ог сет, муса ыджыд мамукӧй сё во олас мед, муса ыджыд мамукӧй сё во олас мед. Тайӧ... И вот мича гудӧксӧ, ыджыд мамсӧ, мамук йылысь уна на сьыланкыв выйым, вот, ёна радейтӧны челядьыд сьывны садикъясӧ. Но, да, босьтім кӧ уже инструментъяс, ті вӧчаланныд, мастеританныд, велӧдлінныд зэв дыр кад тайӧ инструментъяссӧ и вӧчны, и ворсны таяс вылын. Кыдзи воӧны тайӧ уджӧдз, мыйла татшӧм уджыс коланаӧн лоӧ? Меным вот первойяссӧ вӧлі новлӧдлӧны сійӧ, кор мед ёна на повышение квалификациита курсъяс вӧчӧны, да. Сэк вӧлі уджвывсяньыд ыстыласны, ме аддзылі сэки, тӧдмаси Забоевкӧд, вот, Кочевиткӧд тӧдмаси, вот, аддзылі налысь тоже инструментъяссӧ, но миян садикад сійӧ сэтшӧм торъясыд эз вӧвны, сӧмын мый фабричнӧйяс выйым, да, маракасъяс, сэтшӧм мыйкӧяс. Вӧліны металлофонъяс, а татшӧм комбинационнӧйыс эз вӧв. Павловлысь, вот Павловыс миянлы родня на пӧ ылісянь кыдзкӧ. Вот, мастер тайӧ зэв Павлов вӧліны, да, вот. Сылысь вӧчӧм торъяссӧ аддзывлі, Оверинкӧд тӧдмасьлі, Семёнкӧд. Вот. Ыджыд аттьӧ кӧсъя шуны, вот Наталья Борисовна миян вӧлі сійӧ велӧдысь мыйкӧн. Институт повышения квалификации, вот. Зоя Васильевна Остаповалы зэв ыджыд аттьӧ висьтала. Ная ёна татшӧм мыйкӧ сӧмын мыйкӧ ӧстны. Ышӧдісны тая. Ышӧдісны татшӧм торъясас, да. Зэв ыджыд аттьӧ налы висьтала. И вот кор кутім уджавны садикад. Сія быттьӧ колӧ, сія оз быттьӧ тырмы, вот, шуам, заводитам ми гижны сценарий, сэн музыкальный руководитель мен уджалӧ, аслыд колӧ гижны сценарий, сія и комиӧн миян колӧ. Сэк ёнджыка вӧлі рочӧн на мыйлакӧ, и программаясыд рочӧсь вӧліны, сія уже нин кор Зоя Васильевна Остаповад ёна заводитіс тайӧ кыпӧдны коми мыйкӧтӧ садикъясад. Вот, как раз сія волна улас ми тшӧтш веськалі. Вот. И сія кутісны артмыны, вот, челядьыскӧд уджалігӧн, и сьыланкывъясыд кутісны артмыны, и вот тайӧ музыкальный инструментъяссӧ вӧчи, медводдза инструментъяс вӧліны, сартас шусьӧ, а сартасыс мыйла сія инструмент миянлы дзоля вывсянь тӧдса. Пачтӧ ломтыны или самӧвартӧ пузьӧдны миян вӧлі ӧшшӧпӧк, ыджыд мам босьтас мыйкӧ, кос пес, сэтшӧм ӧшшӧпӧкӧн шуӧны вӧлі, коса пурт сетас, ми вӧлалам, мыйкӧ керам сія, юкалам. Сартас бедьяс юкалам. Да, бедьяс, сартас. И вот сэк нин вӧлі ми ворсыштам тӧш-тӧш, шуам, батьӧ мыйкӧ керас, гудӧкасьӧ, ми сійӧн сартаснас ворсам. Сія ме пырті челядьыскӧд уджӧ. Зэв ёна радейтӧны челядьыс. Михаил Николаевич Бурдиныд миян сія тоже друг, сія менам очень зэв бур друг сія. Быдмим, велӧдчим ӧти школаын. Вот сія тоже сартастӧ сія тадз позьӧ ворсны, и позьӧ пӧ вот топӧдыс пызан бердӧ, да, вот сідзи ворсны, быттьӧ вурун летӧны. Трынь, трунь, брунь, брунь. Новлӧдлыштан тадзи, новлӧдлан тадзи. И разные шыясыс. Да, шыясыс. А челядьыд ворсӧны, шуам, позьӧ ворсны, вот паньнас ворсам жӧ ми, но ме паньсӧ ог вӧчавы. Вот паньнас ворсам, сартасыд нин позьӧ жӧ тадзи. Кочкӧдчыны вот быттьӧкӧ. Ворсышт кулӧкӧн. Тадзи. А ме сартас йылысь сьыла. А, давайте. Кык сартас киӧ босьтам ме сійӧн, ворсыштны окота, вот сідзи точкӧда. Точ, точ, точ. Выйым сьыланкывъясыс став музыкальнӧй инструмент, коми йӧзкостса ворсан вылас, эм менам сэтшӧм сьыланкыв. Челядьлы выйым и гырысьлы выйым. Да, Геннадий Иванович, ті ӧд пырӧдчылінныд и «Чолӧм, дзолюк» передача, велӧдінныд миянлысь ичӧтик телевизор видзӧдысьясӧс инструментъяс вылын тшӧтш ворсны, миян выйым неыджыд юкӧн тайӧ передачасьыс, кора видзӧдны ӧтлаын. А тайӧ мый? А тайӧ буксан. О, буксан. Тайӧ буксан. Гора вед кылӧ. Буксан! Ой, ой, ой. Пельтӧм колям. Да, да. Буксӧ, быттьӧ слон горзӧ. Да, да, да. Вот со кутшӧм, да. А, молодцы. Если мы, если я мы. Этія, этія ош гыж. Дзик ош лапаыд кольцӧ, аддзан. Эн пӧ, эн пӧ. Зэв мича шыыс талӧн. Ворсан чӧрсӧн, чӧрс. Та ыджыд мамъяс, бабаяс, бабушкаяс вӧлі тайӧн кыӧны, печкӧны. А миян тайӧн ворсантор. А мӧдарыс ворсӧ? Со кыдзи. О, быттьӧ тар. А ме кывлі сьыланкывъясын. Ош гыж тайӧ, да. О. А ну, а что, Геннадий Иванович? А это мый? А тайӧ, тайӧ туч-точ. О, туч-точ. Подмӧ кӧні кочкӧдчӧ, коді мыйӧн тотшкӧдчӧ. Туч-точ менам ворсанӧй, гажаджыка ворсамӧй. Мича сера гугыбан, ворсам, гажа шондібан. Мича сера гугыбан, ворсам, гажа шондібан. Со татшӧм интереснӧй ногӧн, да, ті и сьылӧмӧн, и ворсӧмӧн петкӧдланныд дзолюкъяслы, кыдзи тайӧ ставыс уджалӧ, а збыль вылас кӧ, вот тайӧ зэв сьӧкыд удж дасьтыны тайӧ инструментъяссӧ. Кутшӧмкӧ торъя пу колӧ бӧрйыны, али кыдзи тайӧ ставсӧ вӧчанныд ті? И сюмӧд колӧ перйыны, и сійӧ, дерт, торъя кадӧ. И сюмӧд, велӧдчыны колӧ, медым сюмӧдыс мича вӧлі, и пуыс мед, шуам, медся миян му вылын, татӧні коми му вылын медся звучнӧйыс, кыдз шуласны, мича шыаыс, коз. Мый керан, косьтан, но мед оз потлась, ставсӧ колӧ мый керны. А ме мукӧддырйиыс тадзи кор записьтӧ вӧлі мый керан, да вед. Сӧвтігас нин сійӧ кылан, кутшӧм пу мый керӧ. Шыыс кодлӧн, пожӧмлӧн сэтшӧм шыыс, кодлӧн, козлӧн сэтшӧм шыыс, пипулӧн тоже аслыспӧлӧс шы. Вот, ме мыйкӧ вӧчалігас воропъяссӧ, шуам, старайтча вӧчны пипуысь. А мыйла сідзи? Пипуысь, сійӧ кияс челядьыслы небыд кутнысӧ, оз желляв сійӧ. Желльыс сійӧ, козйыд вермас желлявны. Пожӧмыд да. Найӧ чуктыштӧма кӧ кыткӧ, сэсся мыйкӧ раз. Жель вермас киад пырны. А пипуыд оз, сылӧн ӧтарӧ-мӧдарӧ мыйкӧыс артмӧ, мый быттьӧ слӧйыс ӧткодь. Вот. Пипу. И пипуыслӧн тоже, ме чайта, мый сэтшӧм, пипуыслӧн сэтшӧм шыыс звонкӧй, гора, тоже мыйкӧ косьмас да, кос пипуыс, а мый гора мыйкӧ ворсӧ. И топыд пуыс, пипуыс, пуртӧн даже вӧлавны сьӧкыд, кор сійӧ кос пипуыс. А ульдырйи сэтшӧм небыд быттьӧ, да вед? Вот. Да, Геннадий Иванович, водзӧ нуӧдам сёрни, водзӧ кутам сьывны уже реклама бӧрся. Ми уджалам веськыд эфирын, «Ми тані сьылам» уджтас бара водзӧ нуӧдам. Талун студияын Геннадий Иванович Попов, быд сикас инструментӧн, ме чайта да, кужӧсь да ворсны и вӧчны весиг, сьыланкывъяс гижысь. Геннадий Иванович, тіян ӧд вӧлі асланыд ансамбль, челядь ансамбль, кодкӧд ті зэв дыр кад уджалінныд. Кымын во тайӧ? 20 во, 20 во пасйим. Сэсся уволитчи, сы вӧсна петны ковмис удж вылысь, мый сьӧлӧмӧй кутіс висьны, да? И нагрузка уже оз позь ёна мый керны, сы вӧсна ме дугді. А эськӧ окота на вӧлі челядькӧд уджавны. Вот 20 во «Ловъява», дзолясянь да ыджыдӧдз сэтӧні менам зэв мастер сьылысьяс вӧліны. Вот. Тоня вӧлі Подорова, вот, Марина, Кристина Королёваяс, Маша, Настя Михайловаяс, Настя, сэтӧні бара Маша. Уна челядь тіян борд улысь петіс, да? «Ловъява» вӧлі коллективыс, да? Да, «Ловъява». Тіян татшӧм сьыланкывйыд эм. «Ловъява», да, миян гашкӧ кыдзи, сьылам. Кыдзи миян сійӧ быттьӧ гимн вӧлі. Да. Быттьӧ вӧлі, ставсӧ велӧда челядьсӧ сійӧ «Ловъява». Концерт кӧ вӧчны петам, первойӧн сьылам медводз ми «Ловъява». Да. Вот сьылыштам. Давайте. Шонді чеччас, петук сьылас, нывка вала петас. Чужан мулысь ловъявасӧ юкмӧс сылы сетас. Ловъява, ловъява, чужан мулӧн сӧстӧм ва, олӧм дзор видзалас мед, дзонь видзалун ставлы сет. Олӧм дзор видзалас мед, дзонь видзалун ставлы сет. Ловъява, ловъява, чӧскыд югыд кӧдзыд ва, мыськышт нывлысь чужӧм бань, нюм мунас мед шонді бань. Ловъява, ловъява, чужан мулӧн сӧстӧм ва, олӧм дзор видзалас мед, дзонь видзалун ставлы сет. Олӧм дзор видзалас мед, дзонь видзалун ставлы сет. Чужан муӧй лышкыда сет миянлы, ловъява. Быдмасны мед ныланъяс, юргасны мед сьыланъяс. Ловъява, ловъява, чужан мулӧн сӧстӧм ва, олӧм дзор видзалас мед, дзонь видзалун ставлы сет. Олӧм дзор видзалас мед, дзонь видзалун ставлы сет. Ловъява, ловъява, чужан мулӧн сӧстӧм ва, олӧм дзор видзалас мед, дзонь видзалун ставлы сет. Олӧм дзор видзалас мед, дзонь видзалун ставлы сет. Тайӧ сьыланкывсӧ мыйкӧ сьылін да сразу и вспомниті одыбса челядьясӧс. Мед сэтшӧм вӧлі, ог тӧд ним кузяыс, но сьыланног кузяыс сразу юрӧ пырис и сувтісны сійӧ ичӧтик нывъясыс, зонъясыс, мыйкӧ национальнӧй паськӧмъясаӧсь, да. Да. Збыль, Геннадий Иванович, талун ми сьылам сӧмын тіянлысь сьыланкывъяс, и кывъяссӧ, и шыладсӧ гижинныд ті. Кыдзи тайӧ ставыс артмӧ, мыйла тіянлы колӧ тайӧ сьыланкывъяс гижӧмыс? Тайӧ кыдзкӧ пытшкӧссяньыс петӧ, или ті кутшӧмкӧ удж вӧчанныд ас водзанныд, медым гижны тайӧ сьыланкывсӧ? Ну, челядь садъяд уджалігад вӧлі мог пуктӧм, мый колӧ вот сійӧ, сэк кежлӧ колӧ сьыланкыв корсьны либӧ гижны. А корсьнысӧ вӧлі ёнасӧ книгаясыд оз сюр, сы вӧсна мый эз вӧв уна коми сьыланкывйыс. Ӧні вот сійӧ бӧрыннас нин уна лои. Сэсся вӧлі вот сідзи, мый керӧ, дзоляник сьыланкывъяс сэтшӧм гижи, гижи, гижи. А бӧрыннас нин уже кутіс сійӧ ачыс юрад локтас кывъясыс, мукӧд дырйиыс даже войнас садьма да кутшӧмкӧ сэтшӧм мича кывъяс мыйкӧ кыдзкӧ локтас, гижышта, кык-куим строчка гижышта, сэсся думайта, продолжита, мӧвпала, первойсӧ кокнида локтас, я? Сэсся уже и колӧ корсьыштны кывъяс, весиг овлӧ сідз, мый коми словарьысь корсьысян, синонимъяс словарьясысь сэтшӧм, мед мичаджык вӧлі сьыланкывйыс. Дерт, эськӧ миян, шуам, ментӧ, шуам, кыдз петӧ сэтшӧм, кывъяссӧ пӧ кыдз корсьысян. Но мися, ёнджыкасӧ сійӧ кывъяс миян бать-мамсянь да ыджыд мамъяссянь сійӧ тані юрын ставыс выйым. Ёнасӧ корсьысьны оз ков, а уже ӧнія кӧ, мед быттьӧ мыйкӧ раскодитас, мед гӧгӧрвоана лоӧ сьыланкывйыс, сьылӧ мед йитчысянӧ, вот сійӧн и колӧ коми синонимъяссӧ книгаястӧг, небӧгъястӧг пользуйтчыны колӧ. Вот. Но тіян ведь эз нин ӧти весиг небӧг пет, тайӧ вот медбӧръяыс, буракӧ, да? Да. Коді петіс, кымын ставнас небӧг? Сизим, наверное, лоӧ. Сьыланкывъя небӧг, небӧгас и нотаяс гижӧма, и кывъяссӧ, ну, сідзкӧ тайӧ зэв бур уджтас школаяслы, садикъяслы, кодъяс вермасны вот босьтны небӧгсӧ и сьывны, мед сійӧ, шуам, и урокъяс дырйи, и быдсӧн. А тіянлысь вот сьыланкывъяс оз сӧмын сьывны садикъясын, но и весиг, мед сійӧ, шуам, миян артистъяс, республикаса артистъяс тшӧтш босьтӧны аслас репертуарӧ тіянлысь сьыланкывъяс. Челядьыдлы вот 100 сайын лоӧ сьыланкыв, 120 кымын, да? А верстьӧяслы 50 гӧгӧр лоӧ, но ме ӧні тоже сэсся эськӧ тшӧтш лэдзны небӧгӧн. Торъя небӧгӧн лэдзны, и шыӧдчи Коми миян Министерство национальной политики, кӧсйисны отсасьны. Ме чайта да. Да. Кутам лача, да, кутам лача. Кутам лача, кутам, да. Геннадий Иванович, миян эм видеосерпас, кыдзи тіянлысь сьыланкыв сьылӧ Александр Ветошкин. Ай, видзӧдыштам. Ну-ка, ну-ка. Эжва нӧрыс вылын ичӧт сиктӧй менам, сьӧлӧм пыдбур педысь тані олӧны. Ме мича гудӧк босьта, нимкодь пырысь восьта, Танюшалысь сьыла татшӧм сьыланкыв. Ме мича гудӧк босьта, нимкодь пырысь восьта, Танюшалысь сьыла татшӧм сьыланкыв. Танечка, Татьяна, шонді нюмабана, мича сарабана, мыйла сьыланкыв. Танечка, Татьяна, югыд шонді панӧй, менам олан гажӧй муса коми ныв. Да, со татшӧм серпас. Александр Ветошкин сьыліс «Танечка, Татьяна» йылысь, да, ведь. Тайӧ, наверное, сьыланкывйыс Татьян лунӧ, наверное, интернетын ӧта-мӧдныслы вуджӧдалӧны, чолӧмалӧны Таняясӧс Татьян лунӧ, татшӧм интереснӧй, зэв гажа сьыланкыв. Тані Александр Чувьюров как раз миянлы гижӧ контактын: Геннадий Иванович, став сьыланкывйыс гажа, а эм-абу Геннадий Поповлӧн пӧ жугыль мелодияяса сьыланкывъяс? Жугыль мелодияыд ёнасӧ абу. Ёнасӧ абу. А мыйла тадзи артмӧ? Но, жугыль алігас меным кыдзкӧ оз сьывсьы. Менам ыджыд мамӧй вӧлі ёна, водзас менӧ босьтас да, кор Гриша чож без вести воши, вот вӧлі босьтас да жугыль сьыланкывъяссӧ. И лыддьӧдлӧмӧн бӧрдӧ да бӧрдӧ. Кор ме жугыль сьыланкывъяссӧ кыла, даже кыдзкӧ мыйкӧ меным абу мыйкӧ. Сысянь, наверное, ыджыд мамсянь сійӧ вуджис, жугылявнысӧ кыдзкӧ меным абу окота. Эськӧ да висьтӧ. И сідзкӧ став... Весиг гортын мукӧддырйиыс тадзи жугыль кӧ босьтас да, босьта гудӧк либӧ баян да ворсышта, мед менам аслам лов кыпыдлун кылӧмыс бӧр мый керас. Ог, ог кӧсйы жугыльсӧ. Сійӧн, гашкӧ, вывті жугыльыс абу менам. Да, да, да. А сьыланкывъяс дорӧ кӧ бара вуджны, сьыланкывъя тайӧ сборникъяссӧ кытыськӧ позьӧ-оз босьтны, ньӧбны? Ӧні телевизор дерт видзӧдысьяс тшӧтш окотитасны тіянлысь сборникъяссӧ аддзыны кытыськӧ. А колӧ Зоя Васильевна Остапова дорӧ обратитчыны, институт мыйкӧ сэтӧні. Но, ме гӧгӧрвоа, мый оз тырмы, сы вӧсна, мый унаӧн воспитательницаяс меным звӧнитчӧны, корӧны, вай пӧ кутшӧмкӧ сійӧ сьыланкыв, сійӧ сьыланкыв, ме снимайта, и сідзи снимокнас и мӧдӧда. Сідзкӧ позьӧ тіян дорӧ шыӧдчыны? Позьӧ, давай, позьӧ. Креста ради. Менам вот тайӧ ӧтик и эм, коді сетлісны Зоя Васильевна, ставсӧ подариталі садикӧ. Геннадий Иванович, миян пара здукнын, пара минут колис. Сигӧртам кутшӧм сьыланкывйӧн миянлысь передачанымӧс? Миян «Медся муса, медся мича» коми му йылысь сьыла. Ага, сьылам вай. Ме тіянлы чуть-чуть отсышта жӧ, позьӧ кӧ. Позьӧ, ворсышт. Чужан муысь гажа иныс, некӧн абу тайӧс кӧт. Чужан мулысь ловъя васӧ, юкӧть мыйта он и пӧт. Чужан мулысь ловъя васӧ, юкӧть мыйта он и пӧт. Ставыс ас да ставыс дона гажа миян вӧр-и ва. Чужан мутӧ окыштан да кӧрыс быттьӧ юмовма. Меным ньӧти абу муса, аслыс сямас уйӧрсай. Сё май бырӧй аслам муӧй, чужан инӧй му выврай. Сё май бырӧй аслам муӧй, чужан инӧй му выврай. Ставыс ас да ставыс дона гажа миян вӧр-и ва. Чужан мутӧ окыштан да кӧрыс быттьӧ юмовма. Тані шонді медся мелі, а енэж кодзувъясӧн тыр. Тані коми сёрни кылӧ, кыпыд лолӧй сьылӧ пыр. Тані коми сёрни кылӧ, кыпыд лолӧй сьылӧ пыр. Ставыс ас да ставыс дона гажа миян вӧр-и ва. Чужан мутӧ окыштан да кӧрыс быттьӧ юмовма. Ставыс ас да ставыс дона гажа миян вӧр-и ва. Чужан мутӧ окыштан да кӧрыс быттьӧ юмовма. Чужан мутӧ окыштан да кӧрыс быттьӧ юмовма. Геннадий Иванович, сэтшӧм гажа коли талунъя эфир. Телевизор видзӧдысьяслы ме нӧшта ещӧ висьтала, мый ми быд средаӧ паныдасьтам веськыд эфирын «Ми тані сьылам» уджтасын. А талун миян студияын вӧлі сьыланкывъяс гижысь, национальнӧй инструментъяс вӧчысь Геннадий Попов. Аттьӧ, Геннадий Иванович, мый волінныд миян студияӧ, а телевизор видзӧдысьяслы ме висьтала: став бурсӧ, видзӧдӧй «Ми тані сьылам» уджтас.